John saw a city that could not be hid. John saw the city, oh yes, city. John caught a glimpse of the golden throne. Tell me all about it. Go right on around the throne. He saw a crystal sea. There's got to be more. What will it be? I want to go to the city he saw, New Jerusalem. Jerusalem, I want to walk your streets that are golden. And I want to run where the angels have trod. Jerusalem, I want to rest on the banks of your river, in the city, the city of God. John saw the lion laid down by the lamb. I want to know everything about that lamb. John saw the day, but he did not see night. The Lamb of God, well, he must be the light. And he saw the saints worship the great I am, crying, "Worthy, worthy is the Lamb." I want to go to that city he saw, New Jerusalem. Jerusalem, I want to walk your streets that are golden. And I want to run where the angels have trod. Jerusalem, I want to rest on the banks of your river, in the city, the city of God. Jerusalem, Jerusalem, sing, for the night is come. Hosanna in the highest. Hosanna forever, forevermore. Jerusalem, I want to walk your streets that are golden. And I want to run where the angels have trod. Jerusalem, I want to rest on the banks of your river, in that city, the city of God, city of God, Jerusalem. Jerusalem, city of God, it's the city of God. Asanguba Johan arüh thürekhe, asanguba Johan hi akhi mühle ko asi azengtachola akhuba wa khütsü hi lile khüdu due, arüh khüdulanü thüre münga hütsütoi. Hütsüeko ihnü arüh thüre kheh 11 tsü hita khinung. 3 John 11. Amüi shangrü. Hila Bible la amüi shangrü ko yo liba hi Johan-nü amüyang Gaius te yochoba hi tsü. Amüi shangrü, amütsa taitsa ta atsa itsang. Sünü atsa nguchiro abi Tsingrangba yo. Sünü amütsa nguchiro abinü Tsingrangba müngu. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Riwüsohba hi pathsa ihsa nengdang ade amnü noroba revival bekhyah roh-i müchore. Riwüsohba nguchi tsü khüdubinü pa ako ihsa amnüla asikangchi khyaba tsü pa. Hütsüeko adrongnü mission, message, mission yue ako thsakhangla münyinyeba hitari Sangtam lila ihsa du mah ta ihnü thingcheh royale. Khütapü münyinyero mahkhang künyangnü longphinü müthsaro ko rangchehcho. Tunüo ihsa Sangtamrü riwüsohba nguchila tsü khüdubinü parü müipha. Adüzitü India Mission Summit hila amünyela tapa lithrola sürüwüzi ko ako sürünü yuzi jüko nührünü müdhe lile. Yucho azikyah ringmarü, hirimi missionary sangre yare, müdhecho lirübai, mission field khangthu lirübai, ta ihsa Sangtamrüla mission field khangthu lirü, arüh lithro anyüh asang tue. Riwüsohba nguchi khangla, ya hütsütu parü anguchirü lilenung, ya ritsarü hütsütuerü, arüh lasih thsamüla chongang, ihsa du jingchonungba, Jonah roh-i lümba, ihsa Sangtamrü, lithro adrong lile ako hütsünü adrong bi amoko ngure. Hütsüeko ihsanü chenge, ihsa yutsirüti nengdang, alaa tsü ihsa lithro nengdang, hiba mission nyükhi, riwüsohba nyükhi hi, atunyang tinü tikeh, thongying ayatiba mülikhangla, mongkhong tikehrütinü, ako atrotarüti, mission ministry la nguchirütinü, dangkhidangnang ronunge. Hütsütade tengi müla, kuthsi chingro lehe, ko se tengi müla. Tange, nühnü dangkhidangnangnü nyichehnung mükap, ako riwüsohba nguchi tsü, nühnü khaitashila nguchichehnung, lümyaro, nührü kukhinü hütsü athongcheh khyünung mahla. Mission nengla, kushüm rosohba tsü, kuthsi chingnü, chingki chingnang rosohreba se, mülümsohnyere. Ako hi Tsingrangbanü nyümkehjüba adiu tsü hi lile. Müchang ya ko dangkhidangnangre. Amichahba ihrü khümjechehbong akohrü kang Tsingrang. Nühnü nying yoba jüba, nguchi arangcheh nguchinung, amüiba uwa, ihrünü, adrong bi müsi müjüre. Tange nü nguchi, nguchinung shulüm ihrü lithro yoba jo lile, Uwa, hiba riwüsohba nguchi nengdang, bekhyah akhi kya kyo nyichonung mükapte. Nühnü, ayati along müzi apüm khyamai bejang, achomang Tsingrangnü mütozah ihrü tro rüku langnang ta. O Tsingrang, nü amüila, ninglangrü amüwanung michah, ihrü nangkhi, ako ihrü lasihking, ihrü lümlong apüm nü chah thingkesong, ako nühnü ihrü nyeba müipi te chodang, nühnü tro rükungba, sure tase chingcho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Müchang nü pümnung. Nohlüm khyürü Tsingrangbanü müwajüng. Chomüchicho kyo, asih azengtacho la, wakha yola, akhiuba tsü asanguba Johan hi lile, arüh 1 lanü 15. Tange hiba hila khode ihsanü sonü yangchinungnang, riwüsohba nguchi arangcheh anyichonung adrong zile. Ta hütsüba anyichonung lanü ihsanü Gaius, khai aneng khüdu Gaius ako liro hi nengdang chinü changdanyüre. Asih azengtacho la Gaius hi nyüh asang aneng sa ko ngunung Bible papa la, wakha papa la. Ako hila, asanguba Johan la zehba hi. Aparü tsü mütsa ako yoroba mah, tange Johan nengdang longlangcheh liba, yudsirü kukhilanü nye khüdu, aningnü Gaius, ako hiba Gaius-nü tu nguchicho, nünü chünyang mütonü Bible khiko ako hütsü lümkeh yanung longdire. Gaius-nü hi aparü khyang jüre, hi ihrü nyitsarü khyang jüre, ihrü tsudurü khyang eko adrong, shirü khyang eko aikya ako partiality thsa, changcheh changyonü münguchi, ta apüm nengdang künyang longphinü riwüsohba nguchi nengdang nguchichoba ihsanü khütang tsitsa ngure. Hila, Abüdongba Jisu Khrista-rü yunü ihsa te khütang tsitsa yo liba tsü, hiba nyitsarü Gaius hinü tu nguchicho, hütsü nengdang Johan-nü khütang tsü thingchehko, ako müdheko, ako hütsünü Gaius khyang anengse jüchoba, Gaius, nünü nguchiba hi tsürü leko, limih la lide anengse nguba tenü adesü, achangka nyümong rode Khrista-nü Gaius khyang anengse jünung nyingbo liba tsü adiu. Hütsüeko, riwüsohba nguchi nengdang, anengse jüba yola, Johan-nü aneng khüdu dangchi Gaius khyang anengse jücho. Hiba lithro khyang nyümkeh jüba Abüdongba Jisu Khrista Au Tsingrang yang tsiko. Ako abi nguchi müthümmeba liba tsü, aparü khyang nguchinung nyümkeh jüchoba mah, tange nyitsarüti khyang nyümkehcho lile. Nyitsarüti ko khode yoro hi lithro. Lithro hi Khrista-nü müsucheh jücho, ako amürarü lanü dsichehba mülongdi te lithro limih lanü throchehcho, ako yonü licho bekhyah apüm la ihsanü yuchirore. Lithro la yudsirüti, Tsingrangba-nü throchehba, Jisu Khrista-nü throchehba tinü, nguchi arangcheh nguchibai, ako Johan 15 arüh 16 la, khütang tsitsa yonü lile. Khrista apunü hiba riwüsohba nguchi tsü nguchicho, khode Bible ihsanü, Johan 4, arüh 34 lanü khi würonang, ihsa turü mii mai müsuroe te, Sangtamrü mülie tenü ko yonung kohle hütsü. Tunüo khanglang ihsa yukheh tsüla, turütinü thapcho aichi amünge lai. Tange Sangtamrü müthri mülie tenü, müdsicheh tenü, Abüdongba Jisu Khrista bekhyah la, Johan 4 la, nyümong khüdu, Khrista abi monoti yola, tsingyu rüchi, shitselang rüchi te, kyakheba, yangdilang, monoti tsuba yongba yangchinung wüba, abi Jakob kikha bete kyashang pümde, Samaria larü khüdu kikhanung rocho, ko abükyü te tu chodacho, abükyü nguchi nguyang apüm tsü Jisu-nü müdhecho, ako Abüdongba Jisu Khrista-nü abükyü te wüng, ako nü ni norung ko yocho yulanü dikehba Samaria la to yangpi larü khüdu lasih thsamülanü abükyü künyangnü akang ayong kikha rüchiba shinga ahi tsü pehjüba akang asila Khrista shirüba chüdu Samaria rü te, aya, ihnü Messiah shirüko he, abinü lüpcho müdheleba yuzi thsamüsu lasih thsamülasohchoba, hila Khrista apunü riwüsohba nguchi tsü ako dikeh yoba jüchoba, ihsa apümnü Bible la khütang tsitsa ngure. Hütsüeko Johan 20, arüh 21 la, Aunü ih müdhecho kyo ihnü nührü müdhechore. Ako nü te hiba riwüsohba nguchi nengdang tsitsanü yo lile. Ihsa adrongnü lümre riwüsohba nguchi tsü USA rü nengdang du, America rü nengdang du, mahkhanglang ahorü nengdang du, mahkhanglang kuthsilirü nengdang du ko lümre, ta riwüsohba nguchi hi ihsa apümnü lüm lile, ko hila ala nyichehsohnung shulüm asoba ihsa aronung nü thingkeh khai liro hila khütang tsiza yonü lile. Kihtang tsü asoba lang tam müthehchang ako yoba tsü hi khüdupinü riwüsohba nguchi tsü ijenü ade lümyaba hila kih thotho la mahkhang lang kih yala züdu ko mürachiba nguchi yo mah. Tange amünge la ngurangnung wadesü pom nü ayala züdu phore. Mahkhang lang athrerütinü chal chal yoche phanü rangre papa papa ta lungkhem liyong lang la thau lang ihnü nguba tsü kih achingba la khingkurütinü yejang bikonü kih achingba la yejang tsü kihbanung lung khamüla po woyonung akhehnü ngu mahkhang hütsüla tuturü zero achingba lanü wocheh khere. Hütsü kyo ihsa anyichehba tsü khütang achingbae. Tange aronung la khai ihsa apümnü nyichonung liro nü kihtang tsü aya asoba la müthehchang ako yonü lile. Nü kihtang tsü aya asoba la phayochang hütsübadu phachehnung ije nguchi chanye riwüsohba nguchi ijenü ade khai nguchi yaro hila mülarü yüpserü ngasü akongcho kyo ya ihsa lümba tsü hila Dimapur lurü khuba Assembly tsü bakan hütsü chitu sü zütunung tsü ringrü türü tu yunü chonung mahrü tsü ye parü arüh ritsarü tu mah ko ihsa ta phila anguchinung hitoi lipo. Apa ihsa lümba ko Bible nü nguchisohnyaba Tsingrangba nü nguchisohnyaba tsü khüdupinü pa. Hütsüko aunü ih müthehcho kyo ihnü nührü müthehchare ko Jisu Khrista nü la khütang longlang longti müthehchoko khali ihsanü hütsü kyo münguchichonü adrongbi amüko ngure. Hütsüko hila lithro tsü akangcheh yuse atsa amürarü limih la sopo sohnungba Abüdongba Jisu Khrista nü nyümkehjücho lithro khyang Mathi mükiba ke arüh thüre ke lanü mükidashi kihkhang lang ihsa lithro khyang hütsü nyümkeh yoba jole ta hiba riwüsohba yuchonung nyinung mükhürüminü tsere rübai ihsa Sangtamrüti. Wünü nguchinungba la pehjüba wünü parü khüta khingchi khüta phamüling khüta ichita khüta yuzirüti müpsehro. Patsa sohnü mülüm. India la hütsüdu ya amübükuh ta pehjükhole. Hütsüdu sohnü mülüm. Tange sürünü kihtang la tsü pümba yoche asoba la pharang jüro arühnü la ai. Khüta chora. Nü shiki shorübai. Yujeba, ihnü nü khonü, limih palang, akhingchi, yukheh thapdemi, wala khüdi du lümba, ihsa nyitsarüti, khang riwüsohba nguchi tsü khütaba müling khakha ijenü nguchichehnungrü. Hütsüko, amüi sanü zati, ihsa Sangtamrüti, riwüsohba nguchi la, parü yuchode kihtade, atsiba, zitazangta, tapa lithro la, yocho kyo khai yuzi report yusi khimülita yuchiko tsara mah mahrang. Parüte kihtade ashanung mahrang. Sangtamrü ade la yoe khang kang tsimilang rolenung hitashi nguchichehcho mah-o ko ihsanü hütsüri yusiti lümthingde nyithingde ashanung khüdu nyichore. Yuzirütinü yuzi thsanungba riwürü nguchi akhi khüdu arüh kihla khütang tsitsa yolile. Nührünü khode amünü amüsa khyüchonang. Jerusalem, Judea, Samaria, ako limih apümlang. Tsingrangba yunü yoba tsü, nührünü khode amünü amüsa khyüchonang. Hütsüko riwüsohba nguchi la tase müzeba tsü atüzü, khode amünü amüsa khyüchonang, amünü amüsa mükhyücho ihsa tsü ade dashi. Au atsurü amünü amüsa, asa nguba Tsingrang ko yonung kole. Hiba amünü amüsanü ihsa lasih king la mütacho khu, mütsachicho khu, ije ta phi la tu. Lithro develop thsacho nyümrüba mah. Lithro amübükuh thsacho nyümrüba mah. Lithro atsatsa zikeh zichoba hütsüla taiye mülange ko yorüba mah. Tange ihsa Nagarüti yucho, ihsa yucho akhiche, ihsa taphi tu thingnü khairü ko parü tsütsata khüta ko Tsingrangbarü nguchi mükap nguchinung pütsede, ije taphi, ije taphi nengdang du thingyo choko. Riwüsohba nguchi nengdang amübüjang de, aya, nguchinung hitoi lipü, apalang müsüsühe. Mission nguchi nengdang amübüjang ho ko yode, aya, hila anguchinung hitoi lipü, müsüsühe ko thsaba, anyichehla ihsa lirü tsü, hütsünü ihsa amüko ngurü thsae ko ihnü la lümre. Athricho aparü khyang, singdong lidong, rangmükang longrü uza khyang münyümkehjüta, ihnü thriba nyitsarüti, hi khyang riwüsohba nguchi nguchisohnung shulüm nyümkehjüko. Abüdongba Jisu Khrista rü lithro anguchinung khütang liko khali ihsa mütsi mükurü ko, hütsüeko hiba yunü changkarote, nünü du khaiba nguchinung thongchehro, münü chaba, aronung la ihsanü mütozah nguchi tikehnung. Hila nyi khüdu aneng, atsiba bekhyah sü yoko, Samuel Escobar, abi Latin America rü lile, ako missiologist, theologian, abi riwüsohba nguchila arühnü khipü lirü nyi khüdunü hita yo lile. Lithro tsü riwüsohba nguchi licho khu lire. Lithro lisohba tsü riwüsohba nguchi, hütsü nguchisohnung shulüm, Abüdongba Jisu Khrista-nü thrichehjücho. Hütsüeko riwüsohba nguchi münguchiba lithro tsü akang liba lithro mah. Mahkhang lang yujeba Khrista rü lithro mah. Ako Samuel Escobar-nü khütang tsitsa yo lile. Riwüsohba nguchi khüdu nguchisohnung shulüm, lithro tsü lisohrüba mahla, lithro müling, develop thsa zikehba, aish, ihsa sü amübükuh tsürü thsa, staff quarter tsürü thsa, adesü aronung la, meeting hall, mahkhang tunang conference hall, aya, ihrü lithro tsürü ko, hütsü nengdang thrichehchoba mah ta, lithro khüdu tsü riwüsohba nguchi nguchisohnung nengdang, changkarote, tuturü nguchinung, nünü nyichonung. Riwüsohba nguchi nguchinung shulüm nguchisohnung shulüm lithro khüdu tsü Abüdongba-nü müsuchehjüchoe ko hila America rü Samuel Escobar-nü khütang tsitsa yo lile. Ihsa lithro lanü nyükeh khütoi missionary nguchinung müthehcho liro. Ihsa parü Dimapur la liba, ihsa parü hila lirü suro khongrü tsurüti khütoi theology khisohba, riwüsohba nguchila müthehcho liro. Hariri ihsanü ade mission ministry-nü missionary nyü anyü tro yale. Ashimakhongde chingkehta. Tangi hütsü aparü yangrü, ihsa lithro lanü nümüsu surorü mühle. Ihsa lithro la, kamatio adela aliba lu li liko, liko lirüti kukhi. Tsimilang likhangle. Ako hütsülanü chürochehba, müchehba tsü riwüsohba nguchila, khütoinü nguchi liro. Ihsa lithro la, kukhi khüdunü, ihnü müdhe, ihrü kukhi lanü theology khirü müchürochehrü tsü, tsuzarü müthehchanung müli, theology khirü khüdu rüku Bible rüku yale, hütsü ihnü yuchiko ko müdhe lile. Hütsüta amüli dusü müthehchachoba kukhi khütoi chüro liro, ihsa lithro lanü. Abüdongba Jisu Khrista rü khümki pohki anguchinung adrong liba ihsa ade, tsungmüsu lungi liba tsü ihsa lithronü ko Sangtamrünü müngue. Tangchidu tangchire tamütho India Mission Summit, atazita report khütade, ahorü ashimakhong apümnü, missionary 1000 müthehchoko, arüh yusila yoba aichi. Missionary 1000 country 30 la müthehcho ade nguchisoh yale. Country, 30 country la missionary 1000 müthehchoba nguchi yale. Ako adela hütsüta shidu thsanung. Nying libati tsü aparü yuchotinü nguchinung, ko arühnü hita shidu thsanung e ko report yusila ihsanü yuchiko. Limih la country 195, 195 country lichola, ahorü mülingnü country 30 la apüm. USBLA ko yochoroh-i arüh apüm ko zire, Ao Baptist Arüku Mungtang. Arüh mülingnü 1000 müthehchaba nguchisohrüba ako chothi atsa chonü anguchirü tete thsachinü arüh center staff ko lithroti papa yorüta nguchirü tsü wünü hiri country ti apüm chinü khütang ako nguti yale ihsa apümnü yuchi lile. Arüh riwüsohba nguchi nguchiba tsü 1997 kang du dikehchoe, yoe khangla. Tange 1997 kang lanü dikehba ade tashila 1000. Ihsa kamateo ihnü chomerü thsame mütsa khangla, ihsa USBLA nü hariri India pohki züsü thsangi adesü ihsa parü nyümba yuma pala, amünyela Assam la. Mahkhanglang khüdenang amünyela Nepal la, ashuwünung tsüla mükohchoa, ihsa tasenü müchichoa. Parü khicho, ihsanü mükoh khichoa, riwüsohba nguchi nengdang, tunang mümüdheba, arüh nyü 15, 16 du müthehcho lile. Ihsa ashimükhong pohki. Parü te kita thingte, khüdubinü ashanung, riwüsohba nguchila müsi müjere yola, ihsa apüm ze khangle. Mission nguchi khanglang, nangkhi hita ko nyinung müli, nangkhi ta lapeba. Mission thrise khanglang, ya anengtangnungba, ije du mürü tsü, ihsa du mürü tsü. Ihsa khyang nyümkehcho lilere, ako hütsü ihsa nguchi. Hütsüko amü ihsanü tsüdi. Hila, thalinü, langnürü atsa khüdu. John Stott, abi United Kingdom theologian pastor khüdu lile. Ako John Stott nü, abi kang kure dashi, 90, kure dashi liba 2011 la abi sako. 90 years abi lide abinü chocho yu atsa khüdu ida yo lile. Khrista ihsa limih yang rocho kyo, ihsa sü müyutsirü limih yang cha libati yangchinung wübai. Ako yo lile. Jisu Khrista au tsingrang te künyang liko. Amürarü limih yang Jisu Khrista rocho kyo. Abinü tsingyu nyichehberü tsü John Stott nü yoba tsü. Ihsa sü amürarü limih yang tsü wübai ko tsingyubai. Ihsa Sangtamrü theology khirü münyi nyinung mah pala, ihrünü münyi nyinung mah pala. Tsimüya münga lile. Tsimüya münga tsü lithroti, khüila lithro chamcho tsü lili tsüro, hütsüla nguchinyerü amütsi. Town lithro la nguchinyerü amütsi. Ashula, chingnü tsewüba, yangza lala münguchinya. Müsi müja, theology khirü la tsimüya münga lirübai, lithro lithro la du nguchinungba. Ashimükhong la, post chüroro müchüroro. Dimapur town la, lithro la, lango du sü liro müliro. Atungnü yorübai, ihrü te mii, hütsünü müdhechobai. Riwüsohba nguchi nguchinung khüdenang, lushu asi khüdu, yangchicheh rong ha ihsa le hitanung ko mühle. Ihsa Sangtamrü du müsi sümrü o akhia müdhenü parü müi pachonü o tununang. Taphi te du. Tu anyicheh o. Palu kula, palu taphi te du, mütsinung eba. Nyaye liba, Sangtamrü anyicheh tsünü. Riwüsohba nguchi, yunü nyinung mii tsüreba tsü, hütsünü ko ihnü thingcheh lile. Amü ihsanü tsüdi, ihsa apümnü dangkhidangnang, Abüdongba Jisu Khrista jingte, yutsirü nguchi, anguchinung tunang adela nguchinung bekhyah chibeko. Jisu mono thüre anyüh, Judas Iscariot süpü thali Matthias throyohpü, arüh thüre anyüh, riwüsohba nguchi nguchinung, Jisu-nü nyümkehjücho kyo, limih papa yang müdhechaba, khürü tuji la ruse süsohcho, khürü kulinglangnü hamkehcho, khürü tsunü chise, khürü akapko, akhingchi papa papa nü süsohcho, yukheh ade dashi ihsanü khire, ako hiri nyitsarüti, akhi amüdhe mülinge arühnü, Abüdongba Jisu Khrista nengdang yuzi thsabapü, atüza atsa yohpüjüpü, chünye arüh mühle, tange aronung ninglang yanglih ying pümle. Riwüsohba nguchi nengdang akang khakujüjürü ihsa lithro lanü, ichi tsurü khütoi chürosohnung dangkhidangnang yingro. Tuition atsauba chonü ko atsauba nyichosohnü, school atsaula khisohrüba, mahkhanglang, khüila anyichoba atsau tuition teacher minü atorümi atsauba throcheh ko khisohrüba, ta sükukhi lanüsü, theology khiba, ihrünüsü khüdula müthehchüreba müli. Thokhi, tsü tsü chehchonung, government nguchi la du, mahkhanglang o khüdula du, tsarü müla, ihsa lithro la ihnü nü khonü, theology khisohba, missionary nguchinung la la, mümüthehnyüba, ihsa adrongnü mütheh lile. Hütsüko hila, tu müba kang khüdu dange Gaius. John-nü Gaius te müiba, ako khetaba, ako anengse jüba tsü. Gaius-nü amüi nguchi khüta nguchicho. Arüh tsurü müthehcho-i pü thsanü mühle. Ta Gaius-nü kuthsi khunü riwüsohba nguchi. Müyutsiba amürarü limih yang tsingyuwürüti, missionary ti, tromüsucho Gaius-nü. Jünirü tsüta apüm la throcho, bekhyah apüm la throcho, künyangre ko, ako nünü throba hütsüri mülungnü, ihrü te yoko, ihrü lithro te yuzi jüko, Gaius-nü nguchi atsa nguchi lepa, ko Gaius-nü, Abüdongba Tsingrangba nengdang, khakujücho, nohlüm khyücho, ihsanü Bible la khütang tsitsa yuchiko, amüi sanü tsüti, achangka tsü, nünü khiba Bible nguchi atsa tsü chünyang nünü hita khiko ihnü hi khinü bekhyah khikya kyo changkanyüre. Amüi shangrü atsa tsü amüi Gaius. Nünü Christian jünirüti arüh nyesi thsange, mümüthehba nyitsarü nyesi thsange, arüh nengdang nguchicho tsü khürü lunglangre. Arühnü hila lithro te nü amüi nengdang yuzi jüko. Arühnü lang khüdula tusü Tsingrangba künyangsohnung langla mütozah shitsehnung tsü nünü arüh trong he. Tunüo müyutsirü chahnü arühnü tusü mükhyaba shemüsu tsiko he. Hütsünü ihsa Christian ti yuje nengdang arüh nguchi la tronung tsü hitari nyitsarü tronung bai arühnü tusü amii mükhyaba yutsirüti kangsohnung shulüm müyutsirü limih la wüko missionary tinü nguchi yalenung. Aroba mübünye tsü nü wükonü hütsüri yola münguchichenge kaios. Nünü nguchiba, nünü tsi mübüba tsünü, nünü throba tsünü, nünü dangkhidangnang jüba tsünü, nünü moral support thsaba tsünü, wükonü missionary anyütashi ihsanü rüku yaba la tsü nohlüm khyünung baiko kaios. Mükapnü he, arühnü yuzi jüko, nü nguchi atsa nengdang ko, Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Amüi sanü tsüti, kaios-nü khüta tu nguchi atsa nguchiko, hi Bible lanü repehnung mah ko, nipehnung mah ko, limih müchangde litu linung. Limih müchangde nü nguchi atsa tsü litu linung thsachonü, Abüdongba Jisu Khrista jingte nguchi atsa nguchi, hiba October first week hi, ihsa lithro nengdang, riwüsohba nguchi nguchiba, throngying ayati along müzi, mülikhanglang ko müsükhanglang. Wünü 2028 October keh nyümong tsü ihsa kang 50 Jubilee mongnung eko. 2028 October keh tsü Sunday hütsü nyümong. Nünü, nührü kukhinü, missionary nguchi nengdang, khüta nguchi atsa nguchi rocho, langola thsayo, yoba sohnung, nguchi atsa nguchi, dikehnung. Ihsa lithro kang 25, lümkeh müzemong, kang 2003 lamong, ih akang linü ko throngying, Tsingrangbarü atsiba müro khanglang, kang 50 mungba, hilanü akyashang ngunung e. Akünyangnung tsü tirü ko, amüwanung tsü tirü ko, khangla, Tsingrangba nengdang, lango tusü münguchiba, kang 50 tsü, müthsayo ihsanü mung khangla, Tsingrangba jingte amümüwa thsachonü. Ihsa kang 25 mungde, thrisa thriyang tusü mühle. Akünyangnü, amübüchürü shaka mükyamilang thri jüpülung choe. Yutsirütinü kuthsi khyüpülung jüchonü, tsunge mütsukhang, yonge müyongkhang. Hütsüba kang 25 müzemongba ihsa lithro khüta zikehcho. Kang 25 mungba kang 50 la, kuphi anyütashi, licheba. Hiba kuphila thangchinü, tsadi tsünang la, ku thsacheba mühle adela, Kuyong lang du püm nohlüm mütsa khyapa, wünü kang 50 münung bai, khüta akünyangnung. Tsingrangba rü amüwanung tsü apalang nü yangchiwünung mühle. Hila nü thrishenung bai re. Hila nü phachehnung bai re. Hila nü ngunung bai re. Hütsüko, riwüsohba nguchi nengdang ihsa apümnü müsicho. Nührü kukhinü tu khunü, riwüsohba nguchi la nohlüm khyanyaro. Khüiba langla, nyekheh jünung mah-o nührü kukhinü. Kuthsi jünung mah-o, dangkhidangnang nü tronung mah-o. O chah liba amna khüdu dusü, hiba nyekhi kala nünü noronung. Lang baba baba adrong lile, riwüsohba nguchi nengdang, nünü lango la adrongcheh khyapa, paralaba luko cho, nguchi ako ngu, Abüdongba chahnü ji ngunung du yingyale, adrongcheh atsa khyang nü. Hiba riwüsohba nguchi nengdang ihsanü, aya asohba la, yoje khüta, phayo chacho khu nünü tu phachehnung, aroba mübünya, hütsüba yuse arangcheh ala atsa langnü, nyichonungba, dangkhidangnang, rungnüm yalenung. Tsülenü, Abüdongba Jisu Khrista nü, müiliba, jünirü kaios nü, nguchi atsa nguchi, kuthsi khunü nguchi atsa nguchi, kuthsi khunü mission, riwüsohba nguchi nguchichonü, amüwanung ngukonung, künyang longphi nohlüm mütsa khyünü ko, hiba yu khunü chehchore, Tsingrangba nü, ayuchirü pümala, müwajüng,